Il mulino c'è, adesso è diroccato, però macinava e hanno portato la farina e però non si faceva mai vedere. Allora una volta si sono nascosti e l'han visto tutto stracciato, allora gli facciamo un bel vestito rosso, le donne. E quando gli han messo il vestito, lui l'ha trovato sul sacco della meliga, del frumento da macinare, se l'è messo, si è messo a ridere di una contentezza, però non ha più macinato dopo. E allora stava un po' con quelli che pascolavano lì vicino, e dicevano: "Ma chissà quanti anni avrà." Allora una fata, allora c'erano, sì. Gli ha detto: "Ah, fate un bel fuoco, poi ci mettete delle nocciole di lumaca e di noci intorno." E lui, quando ha visto questo, ha detto: "Uh, ho visto Brejo, che è lì vicino, tre volte bosco, tre volte prato, e non ho mai visto tante noccioline così da vicino al fuoco." Allora vedi che è vecchio. Tre volte vedere lo stesso prato, tre volte bosco, tre volte... Sì, vuol dire qualche secolo. Sì, certo. Ce la... Poi si è perso. Ecco. C'è anche del sonno, qualcosa del Tokhi, ma... Ce la vuoi raccontare in töitschu? Stokhi? Sì. Wa in d'Brochnu Mülli. Stokhi het gmachut dar müllener. Is moale rocke, un hentsch mu troan ellji doa vür di tür, un wa hentsch nji gsia, un a schienen tag hentschi dschi khoalte, quasi vür z'gsia wi z'séji doa inna, un hentschi dschi khoalte, un hentschis gsia, un so, so, mangi al krelluz, goan gian da sach, un goan i, un so, so, un gleit da sach vür di tür, schon moalenz. Dé hentsch gseit, di fümmili hen gseit, machumu as schiens gotti, machumu as rots gotti, un hentschi gleit drum, hentsch gmachut das schiens rots gotti, hentschi gleit doa am sach hure, das het khen z'moale, un hentschi dschi khoalte. Un dschi sortrut, is gleit a das gotti, un is dschi gleit sövil lache, das un té zu is kannhe nümmi moale darnoa, is kannhe doa in Brechu helfe hüten chü, Stokhi, un esse etwas mit da lljöite un zu hentsch nümmi, un té zu en se wi joar het etwa das, dé het gseit a Hocksch, hen ich gseit, det git un brennit as Moos vöir, un drum lecke der scholini un schnecki un nussscholini. Un té zu, wénn is het gsien das, het gseit: Ich hen gsien Brechu drei stunn woald un drei stunn bau, un nji gsia sövil necko jolini un nucko jolini um z'vöir. Un té zu is noch gsi etwas doa bei der Zeit verhütet, wieder neun ist nümmi gsia, ist verloren. Ist verloren.